Rai kachangboga nang zan khatdi nagu club zan dinkhai railo. Zan sai Wisibo Thiumai thiu kawi, chiujiu iniu Tucha Youth Club se represent thiukhai Tamenglong dunglo. Okay. Tucha maidung haise LSU Sports wangbo wan-ga, wangdi wangkha gasu club kakeng naniu, as Tucha mai wang saira aliu ngamlu rama wang ngamlu laklo chiubo si chamai khangsia maidung, players dung kakeng namgu, team mai kakeng namgu wakhan se bambo-e chiubo makum se. Chiujiu Tucha maidung LSU Sports leng wang bamme sua, chiubo wan-ga team dung kakeng namniu di, as Tucha mai wang bam sai aliura ngamlu lakde no, chiubo si paliu lungchun ga mai kakeng na bambo-e. Chiu bam tadi, Tucha maidung haise maning matak chiu champion lu suma, chiu wan-ga champion lubo du din makjiu, final round khangtang makjiu, sai mide chiu jeng gasu thainai si. De chiu bijiu mai hina niu expect thiu bambo chiu mine, chiura mine si khangtang makjiu, sai mijiulo chiubo question se paliu leng financial wa bijima, katiu kasak wajima, maksai paliu pum si haiga wangbo wan-ga environment niu cha makjiu maramai keng mi sima. Sijeng gasu, paliu khuga question kasia maniu khai ni-e. Chiusai, nangliu raibo wan-ga nangliu LSU Sports tadne chiujiu invitation, nangliu du invitation wangbo wan-ga niu tadne chiujiu makum padbo gasu, tadraleng haibo sports mengtangbo katangbo experience haise dinkhailo. Chiubora sports niu practice kamkhangbo, volleyball bima, football bima practice kamkhangboga chariubo amanbo dechiujiu kamengtang khailo chiubo dinkhailo. Okay. Thank you. It is the first one go question sa hao ne sa. Chiu mairam maniu aliu tu expect kamniu-e, chiu sisira aliu ra hai. Lamra dikan la sa Tamenglong dung ra chiu aka saram si ramna Tucha na kon saram si distance wajiu hai. Because chiu aliu di close thiu-e. Chiujiu aliu kangna tadbo tingga aliuniu ngamne chiujiu tadbo di adi hai. Lamra dikan la sa aliu preparation si suan ne chiu. Dai lese ra aliu tingku suhu suhu aliu prepare kambo. Chiu thaimeng ra aliu si prepare wajiu kam makbo. Chiu tadbo tingga aliu ngamra leng chiu, yo, chiu smai khat tadbo sa si ngamrabo chiu sira aliu hope bam tadra ta-e. Chiu tadi mairam maniu aliu tu kamsi kamsi tu sira aliura aliu tu rana ra aliura kamsi tu jira aliura dinra di hai. Chiu tadi sira sirabo, sira nu chunbo mi thak-e. Chiujiu aliu semi final sa aliu thaikum si sai mide. Chiujiu palam sira dinna chiusai, hai sira game sira chiujiu game-e. Game sira chiu, game-e, chiura palamra dikan la sai, aliu sira din si lakge, game sira chiu. Game sira aliu predict kam lakge, kamsi mai di sai-e. Chiujiu suan mai di, chiujiu final khang ngamlu-e, chiu haisi-e. Chiu siga sa game jai-e, chiu dinkhai ni-e, chiujiu aliu kangna prepare kamboga aliu problem ra wajiu di hai. Financial di aliura stable thiu-e, chiu dinkhai ni-e, aliu club ra lungwi makge, chiu bam tadi, chiujiu aliu just 30, 40 na tadle, chiu bam tadi, chiu khang khatniu chiujiu sponsor thiukhai bibo chiu, haikumbo se chiu bamme, chiu siga sa aliura financial ra problem di hai, financial sa aliu ngam khudi, ngam mak khudi, chiu di hai, chiu bam tadi luck niu chiura mane chiu, haikumra aliugu daowi makboga se chiujiu aliu semi final sa sai mi-e, chiu dinkhai ni-e, chiu siga sa aliugu player mai khusi jam thaniu chiu sira khangse bamme, aliura kan sa aliu rammai sira chamai di keng makbo. Chiuga sa football di khangse maira wang thenlan. Chiu siga sa volleyball player mai si khangse maira chiu singen thiubo di bam. Haichiubo di problem bam sa chiujiu aliu play kamboga ra aliu physically aliu fit thiujiu thaikumra participate kamra kamlu makge. Chiu tadi kani hinna si, haise sara kum sune chiu di kani. Okay. Chiusai nangliuniu chiu practice tad kiubo wan-ga, pakak kakra makebo wan di bam sune, sa football bilo, volleyball bilo, practice kambo wan-ga chiu khatnia, sum madai bidi niu practice kam khang marabo-e chiu malume di kamlo chiusai, haibo sports haise kasem mak maksa suijiu. Chiujiu niu practice thiubo wan-ga makebo nai bang sura, makebo nai di bam sune, tadting makebo nai di bam sune, chiujiu di gu maning lujiu, nangtu ronna encourage thiu khang nalujiu, di gu zai ga maning khailujiu, practice kamlo. Chiujiu practice kambo chiujiu aliu chiujiu LSU wang kime chiubo tingga, chiujiu leader mai su ting kana henna se aliu tu se encourage rai. Chiubo tingga aliu di early morning bang su lu zone walking run pabo chiu. Chiujiu zone wang la se wang ball karao lanbo, masa ball masui lanbo, chiu se aliu regular tu kamra kam khang-e. Chiu tadi de chiuralo. Chiujiu aliu sports mi sai chiujiu aliu practice ra kamme chiubo tadi, aliujiu aliuniu practice kambo si chiura 100 percent aliura kamlu makge, lamra aliu si professional makbo jeng kisa. Chiu tadi haisi area gu, chiujiu aliu skhuang tu makdao lakge, haisi aliu area gu chiubo ga sa aliu chiujiu practice hadi chiujiu aliura wijiu di kamdi kam kilo-e chiu dinkhai ni. Okay, chiusaira, nangliu haibo bamga, sports leng compare thiujiu wang bambo wan-ga, nangliu leng chami tadui bima, katiu kasak bima, watbo kumbo bamjiu bam, chariubo kumbo bam mima experience tao ma? Okay. Haikumbo ra hai chiu dinkhai ni, lamra kan lasa aliu tu host sukhai biu kimai sidi aliu lengra wi zo mibo, aliu ki sangdi, aliu puipiu sangdi wi mibo kimai ra ja. Tu aliu kan any materials watbo tingga tu kimai leng kheng tu kimai na piga tu e. Chiu siga sa lo problem ni khat di hai. Chiujiu aliu nu, aliu ra mangam di ngam si makge tu kaha wa si tu kheng tu e ja. Chiuga sa aliu ra problem khat di hai chiujiu host kimai tu thank you e chiu dinkhai ni. Chiusai ra, nangliu practice kam kahaobo gasu, nangliu tu haibo sports mathen leng mengbo ga, maksai mathenbo wan ga niu tu mengjiu, mathen mak tu di tu, karu haijiu, nangliu puipiu maidung, asi singna maidung sa, kaluang maidung mengjiu niu tu encourage su khaijiu marajiu chiru khai ma maidung, maksai paliu senlan khangsiang maidung ra, phung paliu din meng kha khai sa, khangsiang maidung sen palan ma bi di, pum niu meng jan niu tu encourage su khai bamme, si maidung audience maidung tu, naliu ngam lu mak mi de sa, ti bam tu di, dibo lat keng liu tu dinkhai diang ni lo. Okay. Chiujiu fans matter ni sa, ni sa ding wang sa. Chiujiu fans matter pra, chiujiu thank you ni. Lamra kan lo sai, aliu kang tucha mai player bamme tu tingga, ram mai ron nam ke, tam tam di khang e. Makhen kumbo se, ariang kumbo si maidung support kam e. Tucha mai player bamme tu tingga, tucha mai ron na ha khang ke. Katam tam mai di ha khang e. Ram sa ram mai di support kam e, kam khai e. Chiujiu naliu tu thank you e, naliu support pe sa khang we tu dinkhai ni. Lamra sports si, fans ba ha me sa, mathen di mathen sai. Ja. Ai kumbo de experience di bam e. Te paliu kan ai sami bam te paliu kan sabeng phi kha chom bi kha ja. Atu ba ting ai tu ron encourage tu kan kamui lan san ni, kamui lan ni tu. Ai ko se, chiu kumbo di bam e. Chiu ta di aliu si, tu san sa ba tu ram ni. Chiujiu thaikum ra ngam mak ke. Chiujiu ngam mak ta di naliu tu thank you e. Chiujiu naliu expectation ra aliu thenong tang lo mak ke. Chiujiu aliu mau di ko kha lo di dinkhai ram ni. Chiujiu naliu tu thank you e tu dinkhai ani. Okay, chiusai, haibo LSU Sports bam rabo-e chiubo wan ga, haijiu sports haise pachang din sara khangliu maidung niu kakeng ngam wang rabo-e sa, haibo sports wang bon se. Chiubo wan ga sports mathen ra tad rabo di khat de. Chiubo sibo ra na makjiu nanggu makum ga, haibo sports haise meng mathen ra na makjiu, khangliu mai chabon maidung nam tam tam lamsu wang rabo wang sune. Chiusai liu kawi mai kum di wang su ma, kajup lunui mai di wang su ma. Chiubo se maning ma maning mak lo. Yo, te sisi ra maning e, palamra di kan lo sa, nam nang di smai kui kui me bam kren sa. Te aram sa di bam e, khen di bam e, konsera ma di smai ra kui kui me bam e. Job lung wi ma di keng bam e. Te sisi ra expectation ra lu, chiu aron na mak kham chiu se bam kam e. Te dinkhai ni. Te job lung di wi ma di keng bam e lu, ria mai cha. Wi de chiusai ra, thainai gu sports, 2024 LSU Sports ga, tucha maidung ngam khai sune, chiu mai ngam ni ngam sune, chiu para mai di maning e, khatdi area maidung niu di, as tucha mai niu pon mi sura boi no, chiubo gu hope se mai hinang bam kam de. Chiu di di, sports chiubo ra, kam chiu niu medal se phang silam sai sui ja, kasiam ra sai biji pacheng de, siam ra ring ji pacheng de ja. Chiujiu pon lu mak bi bam de di, wanglanbo LSU Sports ga ra, ram tucha maidung mai hina niu hope bam, kabam kumjiu medal se pon siak rabo-e chiubo makum gu bam ma? Yo, tu bam me tu ram ne, tu kan lo sa thaikum de lu ji, aliu gu beyond expectation ne ja, aliu kang la hai tu thenmui tang ne tu maning ke. Chiujiu palamra kan lo sa aliu se strong chap si ma, mai rong ma sum then si ma ja. Tu tingga thaikum ra aliu kang thenbo tingga ta karai song, tu thenmui performance sa wi bi e chiujiu dinkhai ni. Chiujiu aliu ko di confident di boi bam bo ja. Chiusai chiujiu next LSU wang leng ga ra, hai song de kamui san sune tu maning e. Chiujiu next year chiujiu medal lo sui, chara no sui bam mi sai cha, chiujiu lo di lo sui mai tam ning e. Just expectation tu da cha. Okay, chiusai, nangliu haibo sports wang bon ga, ground committee maidung niu, maksai kaluang maidung niu, kasem khai bambo ground ramai si, phui khai lu jan niu mathen ra wai bon ga, asai bo ground hai si ra mathen wi lu lak ra kum e no, azai mai no, kibo wakhat ra bam chang ma, confidence bo, abo ground hai si ra, chiujiu maning, de maning lo, wi ye chiujiu maning ma, arrange thiu khai bambo ground campus ro mai si? Okay. Yo, wi ye tu maning e, lamra dikan la sa, nam sot tu phui wang sa se, kon sram ba se, nam di mak ke cha, nam di mak ke cha, ti zong mak ke, just middle e pelo, wi wakhat tu phui la sa, pelo strength tu phui la sa cha. Chiu ta de paliu changam si ra, beyond paliu gu level ri la, so paliu se changam kam e. Chiusai, haibo ground ra sai tu din lan si lak de. Ba ra wi ye tu din ra bo e. Lamra dikan la sa ground, football ground si, paliu kan cha kha bam si mai song hai. Tu volleyball ground de kam mai kam khai bam e. Chiujiu hai na si ra, chiujiu paliu chun cham ja ngam kam khai bam e. Chiujiu sra mai tu thank you e. Chiujiu ground si ra kha de a ko ra complain hai tu dinkhai di. Okay. Chiusai ra, kanambo ga. Wanglanbo LSU Sports ga nang wangjiu mathen khat thaikum i ma i jaolujiu ngamang mi saisi pin makge. Wanglanbo gara i jaolan sakrabo, i practice kamui kamlo jaolan sakrabo. Nangtu mai hina niu best player chiudi din bamme naram tucha ga chiura. Siniu nang i jaolan sakrabo chiujiu nang maning ma, tu maksai as mai hina gu expectation se i kam tang ma mi saisuijiu jaolan ni makde, agu junior maidung lang mine chiu maning makde kum kumlo. Okay. Chiujiu thaikum LSU di ira tadna maning ke. Lam rekan la sai, aku si preparation di habo. Chiujiu i si ngam katamla kam tadbo chiu, katamla focus bo. Chiujiu lam ball la si interest wajiu habo. Bamra bambo chiu. Chiujiu isi pawan si phang tamibo. Chiu tadi, thaikum si, next gara chiujiu ira mathen ra wajiu maning tami de chiu. Chiubo tadi asai ru mai maksai aka phe ma de smai si keng bamme. Chiu simai tu ira chiujiu next ra ira pi mathen ra mi tane chiujiu dinkhai ni. Nangse tuhoise, naram Tucha gu team gasu padbo chiubo se, padbo ngase nangtu mai hina niu best player re, chiujiu dinjiu bam mide. Chiusaira, nangse tuhoise, as mai hina niu best player re, chiu bam, chiu maksaira, best player chiu bam si nagu nakam si khat ra bambi de, best player chiu bambo-e. Sigasu nang haibo sports mengbo si, just team, aram zan ganiu pad tad khai maksai, chiu tad ma, maksai, sports ga interest bamjiu tadjiu ma, maksai, sports ga nang interest bam mahalo nang, future gadi nang, as players khat thiu ni no, chiu lungchun bam mahalo. I tadjiu agu sports nara agu career sane chiura idi hope hai. Chiu tadi interest bamme. Sports si interest akhu bamme chiu. Idi chiu regular mathenbo mai-e. Chiu tadi 24 hour i pingam makge. Chiu tadi haisira agu interest chiu i thaikum chiujiu LSU di tad bambo-e. Chiujiu agu ringting gara chiujiu sports gara nara i ringlo rabo chiu pui sira akhu tuhoi thuira chiujiu hope hai chiu dinkhai ni. Phuiwanglo, Messi, Ronaldo, haimaidung kangse, kakibo kamakjiu players khat thiujiu, footballers khat thiulujiu, mai lung wijiu, paliu gu career kasemjiu, chiujiu bambo-e, paliu ronna tajiu khoi, paliu namai ken ga tadi khoi, taliu wangjiu bamme, season niura lungsi labone players reng dura. Chiujiu sigu makum mase bamsui makge. Messi, Ronaldo paliutu phuilo, mai kakeng maidung paliuniura players keng bamme. Mathenbo gasu paliu zan tadjiu kadihpiri ronjiu chiujiu bammibo-e. Siniu players khat thiujiu nagu career harabo-e, future ha-e chiubo ra maningkhai mane sa. Chiulo saira, nang nagu hobby sidi players mathenbo si-e chiu mine chiubo sa. Chiu saira mathen nang nisa thiu ma thiu maklo chang paling din tailo. Ye, chiujiu chang paling din la sai, nisa ra hai tuara thiu makge. Okay, wi-e sise. Wi kachang de sise as a player khat thiu saira nisa thiubo si wajiu encourage thiu makge sa. Jeng gasu chiusai question khat siniu, nang nagu girlfriend bam mahalo, halo. Oh, girlfriend hai. Girlfriend hai ye. Okay, click makge sa. Nanggu girlfriend ha se nanggu crush ra bam ma? Yo, tu ai chiumaina khat thiu sai chiujiu crush tu sira bam kamme. Okay, chiusai bamme chiuse haibo sports lungki gasu wang ngaojiu ma or hai sports wang khat gasu nanggu crush bamjiulo? Haibo sports ra hai da suan tu bamjiulo. Masuang lam bamdi wi chiubo se. Chiusai haibo LSU sports wangbo wan-ga chabon mai khangniu mai wang bamme siga, paju palun wi mai hai asai ram gra sama bam gathering chun chun di gathering di kam bamme. Sa, siga just gathering jao khaini chiujiu tadjiu ma chiu maksai asai ram ruang gra haibo team sama mai bamme no chiujiu makum chiu tad ma. Chiumaina chiujiu sui kumadi bam kala chiu maning. Yo, chiujiu ai chabon mai khat thiu sai chiujiu khang liu maidung raibo chiujiu sisira paseng-e chiu. Chiusai chiujiu as a human, as a youth, chiujiu idi chiujiu crush ra bamme chiu. Chiu tadi ini clothing khai mi sile, chiujiu kilong kilong se nam job lungkui maidi kengjiu bamme. Chiujiu sibo lam gasu i gathering tadgu chiubodi hai, palamra kan para chiujiu ira gathering si mathanibo chiu. Chiu sibo target su tadi, chiu close di tad tingga gathering si tad tingga matha makbo. Chiujiu gasu easy chiu isai di wangla mi. Chiusai, haibo Longdong sports nang mengbo wan-ga, mathen nang leng interest thiu, haibo sports mengjiu hainiu aleng enjoy thiu kachang ye no chiubo khat dinkhailo. Chiura mathenbo gasu niu ma chiu maksai, haichiu gathering bam gasu niu ma chiu maksai, haibo sports mengbo wan-ga, Longdong sports mengbo wan-ga hainiu aleng enjoy thiu kachang ye chiubo khat dinlo. Chiujiu para chiujiu lun chiu sports tad sira chiujiu mathen ra chiujiu tadle chiu, chiujiu interest chiu, every part si wi kumme chiu. Gathering di wi-e, mathenbo di wi, or maksai chiujiu skam maitu dao tadbo si di wi-e chiu. Chiujiu nangniu khat dinlo chiusai chiujiu iniu dinrabo sai, chiujiu mathenbo siniu wi chang-e chiu dinkhai ni-e. Chiura para chiujiu mathenbo ga chiu mai niu cheer kambo chiu. Chiujiu aniu chiujiu point thiu khami sai chiujiu mai niu chiujiu round of applause pikhaibo chiu. Chiujiu sikumbo si enjoy chiu chang-e leng na. Thank you de, question haisira kaniu loikhai de. Tucha team haisi tu thaikum LSU ga mai hinatu champion lusune chiujiu maningbo team khat le haise. Chiu bamtadi champion haisira kamchiuniu lu kamlu lak mi saisuijiu, thaikum ra paliu lulu mak mide siniu wanglanbo LSU gu sports gara Tucha team haise soi makjiu wangjiu champion lubo team khat thiu milo chiujiu. Thank you.